يېقىندا خىتاي ۋە ئۇنىڭ ئىتتىپاقدىشى شىمالىي كورېيەنىڭ ئاۋازدىن تېز باشقۇرۇلىدىغان بومبا سىنىقى ئامېرىكا ۋە ياپونىيەنى سەپەرۋەر قىلدى. ئامېرىكا ۋە ياپونىيەنىڭ تاشقى ئىشلار ۋە مۇداپىئە مىنىستىرلىرى ئامېرىكا-ياپونىيە مەسلىھەتچىلەر كومىتېتى يىغىنىدا توردا كۆرۈشتى. ئامېرىكا ۋە ياپونىيە ئاۋاز سۈرئىتىدىن تېز قوراللار توغرىسىدا كېلىشىم ئىمزالايدىغانلىقىنى ئېلان قىلدى. خىتاي تاشقى ئىشلار مىنىستىرلىقى روسىيە باشچىلىقىدىكى كوللېكتىپ بىخەتەرلىك شەرتنامىسى تەشكىلاتى دۆلەتلىرىنىڭ تىنچلىق ساقلاش ۋەزىپىسى دائىرىسىدە ھۆكۈمەتكە قارشى نامايىش توقۇنۇشقا ئايلانغان قازاقىستانغا ئەسكەر ئەۋەتىشنى قوللايدىغانلىقىنى بىلدۈردى. يەنە بىر تەرەپتىن، قىرغىزىستان كوللېكتىپ بىخەتەرلىك شەرتنامىسى تەشكىلاتى تىنچلىق قىسمى دائىرىسىدە قازاقىستانغا 150 ئەسكەر، سەككىز برونېك ۋە 11 ماشىنا ئەۋەتتى. ئىگىلىنىشىچە، ئامېرىكا تاشقى ئىشلار مىنىستىرى ئانتونى بلىنكېن ئۇكرائىنا تاشقى ئىشلار مىنىستىرى دىمىترو كۇلېبا بىلەن تېلېفونلاشقاندا، ئۇكرائىنا قاتناشمىغان ئەھۋالدا روسىيە بىلەن بۇ دۆلەت ھەققىدە مۇزاكىرە قىلمايدىغانلىقىنى تەكىتلىگەن. ئامېرىكا ۋە روسىيە دىپلوماتلىرى مۇشۇ ئاينىڭ ئاخىرىدا ئامېرىكا-روسىيە ئىستراتېگىيەلىك مۇقىملىق سۆھبەت يىغىنىدا ئۇچرىشىدۇ. خىتاي تور بوشلۇقى باشقۇرۇش ئىدارىسى ۋە ئۈچ ھۆكۈمەت ئورگىنى 1-مارتتىن باشلاپ يولغا قويۇلىدىغان يېڭى بەلگىلىمە چىقارغان بولۇپ، ئىنتېرنېت شىركەتلىرىنىڭ ھەرقانداق ھېسابلاش ئۇسۇلىنى ئىشلىتىپ، قانۇنسىز ھەرىكەت بىلەن شۇغۇللىنىشنى ياكى قانۇنسىز ئۇچۇرلارنى تارقىتىشنى چەكلەيدىكەن. بۇ خىتاينىڭ تور بوشلۇقىدىكى بولغان نازارەتنى كۈچەيتىشتىكى يېڭى قەدىمى دەپ قارالدى. ياپونىيە بىلەن ئاۋسترالىيە ئۆزئارا زىيارەت قىلىش كېلىشىمى ئىمزالاپ، بىرلەشمە ھەربىي مانېۋىرغا يول ئاچتى. ياپونىيە باش مىنىستىرى كىشىدا فۇمىئو ۋە ئاۋسترالىيە باش مىنىستىرى سكوت موررىسون ئىككى تەرەپلىك ۋە رايونلۇق تەرەققىياتنى مۇزاكىرە قىلغان يىغىندا ئىمزالانغان بۇ كېلىشىم بىرلەشمە مانېۋىر، قورال ۋە ئۈسكۈنىلەرنىڭ توشۇلۇشىنى تېزلىتىش ۋە قولايلاشتۇرۇشنى مەقسەت قىلىدۇ. خىتاي يېقىنقى يىللاردىن بۇيان ھەربىي مانېۋىر ۋە دىپلوماتىك بېسىمىنى كۈچەيتكەندىن كېيىن، تەيۋەن خىتاينىڭ تاجاۋۇزچىلىق ئېھتىمالىغا قارشى تەييارلىق قىلماقتا. تەيۋەن ئەسكەرلىرى گاۋشيۇڭ شەھىرىدە تەقلىدىي ئۇرۇش مەشىقى قىلدى. خەۋەر قىلىنىشىچە، خىتاينىڭ قوراللىق ھۇجۇم قىلىش ئېھتىمالىغا قارشى ئۆتكۈزۈلگەن شەھەر ئۇرۇشى مانېۋىرىدا برونېۋىكلار شەھەر كوچىلىرىغا ئورۇنلاشتۇرۇلغان. خەۋەر قىلىنىشىچە، خىتاينىڭ چۇڭچىڭ شەھىرىدىكى بىر بىنانىڭ ئىشخانىسىدا يۈز بەرگەن پارتلاشتا ئالتە ئادەم ئۆلگەن. خىتاي دۆلەت تاراتقۇلىرى خارابىلىك ئاستىدا قاپسىلىپ قالغان 10 نەچچە ئادەمنى قۇتقۇزۇش خىزمىتىنىڭ داۋاملىشىۋاتقانلىقىنى ئېلان قىلدى.